बाबू, कैसन? ଯିବା। ପ୍ରବଳ ଲୋକ, ପ୍ରବଳ ଲୋକ। Lelepe, tising do ling lele chipia ape manko. Na Puri ria bazar ro nen samudar kuti. Leletan gia bu chimin pure hoko, chimin chimin hoko uju tene leletan ako. En leka ge aling o ling uju kene ling lele chipia ne, daa chilike patu patu uju tene, biur biur te uju tene. Leletan ape chimin speed re uju tene, babare hoko sama udurit udurit ko tena. Enne enka uju tene neko leletan ge pura japa ete tene, e babare. Nemin leka chi.